Ka pa manin ka kipak petmah, saptuam mipite tungah kipahthu gen liantak ka ba in ka thei a. Ka pa'n hon mualliamsan in a, July kha in a, mipite hon lawmna, saptuam mipite hon vehna uh leh hon ngaihna uh ka sa petmah, mipi mai ah chih kiding kha man lou, na kon lam a kibuai kei ahihmanin a, kon lam tak in a kon gen kha kei a, kon lemchang kon in a ai. Pathian in a, na thasem teu, hetlou in a, utoi dan mipi na utoi ua, na thasem teu, Pathian in a leh tampi hon buai zou a chi, leh kan buan ten, ai. Khatvei lawmta nih a kihou ua, a kihouna ua kha miksi a mu ua. Hichia miksi kha vak vak in, miksi khat a khat vak zel a, a khe hong kisi kha, a khut hong kisi kha, chi kha a om neng nung a. Khatvei lawmta nihte kha om chi a khat pan kha, lawm kei te kha bangchidan a tui kei dia. Ana se pula, lawm chin lawm chi a om neng nung chin bangchidan a tui kei dia, a chin ka kina om ti ho a khat pan kha. Hilou ahi. Hiaite kha miksi hi chin, ei kha mihing hi chiangin a, amau kianga thu i gen mak leh, ei mihing apan miksi i suah ngai ahi. Amau bangin a miksi va suah dia, hileh gen leh miksi apan di vai chih a, a kihou ahi. Hiai apan in hi thil i genna dia kha, ahihkeileh mi theih haksatnate i experience, ahihkeileh mi haksatnate i theihsiam, ahihkeileh mi kianga message i convey nop leh, amau dinmun a om, a poimoh dan hi nasa takin a genchiang mahmah ahi. Tuni a i Bible chang sim di chiang ka hon kuan di, Isai bung 43 chang 1 akipan chang 6 tan ahi a, na tong sek in a chang 6 tan i en suk dia. A zoh chiangin a Johan bung 17 chang 15 i en di. A masa in a Isai bung 43 chang 1 akipan chang 2 tan. I en masa in. Israel tanna leh nasep ding. Isai bung 43. Tuin zaw Jakob te aw, Toupa nou hon siampa leh Israel te aw, nou hon bawlpa'n hichiin a chi: Lau kei un, ka hon tan ta hi, na min un ka hon sam a, keia na hi uh. Chang 2 a. Tuite na ngah tan lai un leng na kiang uah ka om ding a, luite na ngah tan lai un leng a hon tum kei ding hi. Mei a na pai lai un leng a hon hu kei ding a, meikuang in leng a hon liau kei ding hi. Mei a na pai lai un leng a hon hu kei ding a, meikuang in leng a hon liau kei ding hi. Johan bung 17 chang 15, lian suk in. Johan bung 17 chang 15. Nang amau khovel akipan a na lakkhiak ding a ngen ka hi kei a, migilou laka na hum ding ka chi ahi zaw. Nang amau khovel akipan a na lakkhiak ding a ngen ka hi kei a, migilou laka hum ding ka chi ahi zaw. Sam 34, chang 17 apan 19 tan. Sam number 34, chang 17 apan 19 tan i en suk di. Midiktatte a kikou ua, huan Toupan a na za a, a mangbatna tengteng uah a honkhe ta hi. Toupan lungtang khasiate a va naih zelzel a, lungsim a kisik peuhmahte a hondam zelzel hi. I deihna pen hiai pen ahi, 19. Midik haksatnate a tam a, himahleh Toupan huai tengteng a a honkhe gige hi. So the righteous man may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. A tawpna dingin a i Hebrute bung 4 chang 14 akipan i en dia. Chang in a. Hebrute bung 10, Hebrute bung 4 chang 14 akipan 14 tan. Huchiin vankhong, huchiin vankhong banga paisuak himta siampu lianpen thupitak, Jesu Pathian Tapa i neih ziakin i gintu i pom kip ding hi. Siampu lianpen tuh i hatlouhna, kitheihlouhnate hon, kitheihlouhnate hon theihpih pha lou nei i hi ngal kei a, eimah banga lam tuamtuam a khelhna tuaksa, khelh pelhial lou nei i hi zaw hi. Huchiin, zahngaihna i muh theihna ding leh, huh i deih chianga huhna hehpihna i muh theihna dingin, hehpihna mangtutphah tuh hangtakin i naih ding hi. Chang 15 hi i deihna pen. Eimah banga, eimah banga lam tuamtuam a khelhna tuak, khelh pelhial lou nei zaw hi. Atu siang, atu siang te, i tan chiat a ding bual zaw sek e, na nei ding. Toupa, tuni hun hoih leh hun hoih kha na hon pia a, kha sawm hoihtak tukum na hon zat sak ding in November kha na hon pi ding a, tuni Nipi ni masa pen na sa tak ziakin na min phat in kipak thu gen ahi. Tuni na Toupa, na mai ah Toupa, na sikha lou takte la ding in a tak na le kha na hon pia na Toupa ka hi. Toupa, nangman tuni'n keimah ka chih louhnate, nang a tawh na hon silsial inla, na nasem ding in Toupa hon silsial ka hi. Na khut ah kilang kikawm in ka Toupa Jesu Khrist min in. A tampi in mihing in midiktatte tunga thil hoih a tun chiangin a dik i sa a. Himahleh midiktatte tunga thil hoihlou a tun chiangin a mak i sa hi maw. Why bad things happen to good people? Mi khat Pathian phawk a phawk in hilele a sepna lohching thei mahmah lou. Mi khat kha hinna hoihtak in a hing. Himahleh a business hiam lohching theilou. Ahihkeileh a inkuan sung a haksatna tung, damtheihna omlou, gentheihna leh haksatna tuah chiangin a mak i sa hi maw. Mihing notion khat kha, a diklou, mi hoihloute lak ah a diklou tun leh chu poi kisa khollou in chi, a ni di mah bang a ti ngai. A hoihte kha dikte tunga tun leh kingaihtuah maw. Laisiangthou in kigen a, Deuteronomy 28, bung 28 ah hiai in, ka tun a man uh leh hon vualzawl ding, inn lam ah vualzawl ding, gam lam ah vualzawl ding, na pawtkhiat chiang a vualzawl ang ding, i namte vualzawl ang ding, damtheihna ah vualzawl ding, hauhna ah vualzawl ding, chi in a gen a. Na kulhbangte uh a bit ding a chi in a, a gen suk suk a chang 15 tan. A zoh chang 16 a kipan, chang 68 tan a hamsiat thu ngen a gen ahi maw. Huaiziakin a, a tampi in mi ngaihdan chu, Pathian phawkte kha nuamsa ding, damthei ding, hau ding chi ahi maw. Hiai kha a diakin a South India bang a kha khenkhat exaggerate ua un chin, prosperity gospel kichi bang gen uh maw. Pathian na it uleh kha, nou nasa lou ding, hausa ding, sawm a khat pia unla, biakin lam na ding sum pia unla, hileh nou a leh tampi in vualzawl ding chi maw. Te bang ka thum leh Pathian in hiai suang hon pia in chin, hiai te leh na lei uleh chu Pathian in vualzawl ding chi, sing a sing a suang bang leh tampi in vualzawl maw. Huaiziakin a mi ngaihdan a, mi notion chu, good things should happen to good people. Maw, mi hoihte kiang a thil. Himahleh, mi hoihte tunga thil hoihlou a hong tun chiangin a, sihna, manna, haksatna, damtheihlouhna, sum leh pai haksatna, innsung buaina te hong tun chiangin a, mi question ahi. Why bad things happen to good people? Chi ahi maw. Himahleh Laisiangthou ah, Thukhun Lui ah ana gelh chiang mahmah in a, Isai gelhna kha. Pathian in a Israelte ka nam tel na hi ua a chi a, a min ua sak ahi a. Himahleh bang a chi a leh, tuite na nawk tan lai in chi chu, when you pass through the water. Maw, Pathian in tuite na pai kei ding ua chi kei ahi maw. Tuite na pai ding ua hilele tui na ngah kei ding a chi. A ban ah Pathian in a mei a na pai kei ding ua chi kei a, mei a na pai ding ua himahleh a hun kei ding a chi. Hiai a parai ki dia ko mo chu Pathian in Israelte haksa a tuak ding ua phal a, tui a pai ding ua phal a, mei a pai ding ua phal a, himahleh mei leh tui ka tai mang ding kha. Thukhun Thak ah bang a chi a leh Jesu'n a nungzuite ading a thumsak a. Jesu'n kha a nungzuite kha vangam ah amah toh pai a nuamtak a hing ding a thumsak a. Ka thumsakna hi leh, leitung a kipan a lak khiak ding ahi kei a, himahleh gilou a kipanna hong hi a chi. Huaiziakin a thei dia poimoh leh poimoh hi na, Pathian in haksa lai tuah in a lai chi. First century Christian te kha, chizakhuai mahmah ua, nungzui 12 te lak a Judas Iscariot lou sia hi, tu te mai ta thai nau ma, Thomas bang, tei a dawt tu kina homa, tu te ma bang in a Peter bang, a bung tu kha in a, cross a, a bung tu in a kikhen a hi ma, nungzui 12 te sinai a bung tu kha a, century khatna, kum zabi khatna, Emperor Nero in a, Christian te kha sakei bang nei nek dia, a kum bang mai ma. Chu kha Christian te persecution ni ana sak mahmah. Ban a kum zabi a tawpna pen, 20th century, chu 1900 to 1999 kal a Christian sisa. A ginna ziak a sisa a gawm leh kha. Huai a first century a kipan 19th century a sisa sangin a tam zaw a chi maw. Huaiziakin a Pathian in a tate haksa mi tuak dia phal a, Pathian in a tate genthei ding a phal a i chi. Huaiziakin a Pathian phawk a haksa i tuah chiang a Pathian in muisan tuah dia. Pathian in hiai zong phal lou dia, Pathian in hiai a mi leh zong taisan dia, koi a Pathian a mai a chi i kam leh kha. Pathian in haksa mi tuah phal a i chi. Toupa Jesu Khrist bang ziak a leitung a pai a chih kidong leng kha, a tamzaw kha min haih vual lou ahi thei dia chu. Kei tang a si ding, kei tang a cross a si ding, ka khelhna tan ding chih ngaihtuah dan ahi a, kha dik ahi. Hebrute bung 9:22 na et uleh, khelh ngaihdamna dingin a sisan na leh maw, sisan kisuahna kha khelhna hi ngaihdam in a hong pi leh. Huchi leh Toupa Jesu nang leh kei tan dia hong pai, nang leh kei tan a si dia hong pai leh, bangziak a cross a direct a hong si lou a leh maw. Thil dot theih khat ahi maw. Toupa Jesu Khrist van a kipan direct in a cross a hong si hen la, a si teng hong luang ding, huai in i sisan teng silsiang ding. A zoh van a kah maw pai maw. Thil thei khat ahi maw. Ahihkeileh Toupa Jesu kha 10-day mission trip hiam kha khat holiday tour in a pai hen la, kha khat hong leitung a hong lele thil thei maw. Himahleh bang a chia leh nang leh kei kiang a. Kum 1, kum 2, kum 10, 13, 12, kum 2 a, 30 a hi na, ministry 30 pan a, 33 a hi na, as. Maw. Bangziak a Jesu hi teng, bangziak a cross a hong si lou a leh, khat teng ni leh. Chih, chih. Toupa Jesu i et leh, dena, Mathai bung 4 chang 2 ahi, i Toupa Jesu khem a hong tu hi i mu a. Ni 20 leh zan 20 ana hong hi maw. Huai tak in a hong lam hong kia. Huchi mah bangin a, Johan bung 4 lak a Jesu kha, a khual zin a, i Samaria hoih in a zin a. Samaria tawn in a zin a. Huai ah hi, singnuai ah a khawl a, a gim a hi maw, physical tired, a gim a hi. Huai ban ah, a gim ban a, a dang a tak a, a nungzuite kiang a, a nungzui mi leh puizom ding a mi a sawl a. Numei lui kang pai kei leh tui a na ngen a hi maw. Ban ah cross ah leng a dang a tak a hi. Hiaite ka hon genna ziak ahihleh Toupa Jesu physical being a hihna a hon, ei haksatna tuakte ana tuak ahi chih ka gen nopna ahi a. I Luka bung 22 chang 39 a kipan i et leh Jesu Gethsemane huan a thumna thu i mu a. Lungkham mahmah ahihmanin a kho ul kha sisan bangin a hong tak khia kichi maw. Hiai kha scientific, The Case for Christ kichi Lee Strobel in a gelhna kha, i doctor te'n a gen uh ahi a, hiai kha scientific tak a thil te a chi uh. Hiai kha i lungkham mahmah chiangin, i sisan te kha hong pawt khe thei ahi chih a gen uh ahi a. Himahleh tuni tan in huchibang hi ka muh lam hi ka thei kei a. A tampi in mi huai stage a tun ma hi, kikhai lum hiam, kithak in a um ding a ka deih. Hiai ka gen nop ahihleh Jesu'n a lungkhamna, a solo a mangbatna tunna tan hi kuamah kitung ding ka deih ka chi ahi maw. Huai ban ah Jesu'n sum leh pai haksatna a nei a, i Mathai bung 11 ah i Peter, nungzui Peter a pamna kha i temple tax collector in chia mak siakte'n ana kan ua. Na heutupa un temple tax collector hiam chi'n ana kan ua. Peter kha insung a mi ka tina Jesu'n ana hon a. Peter kiang a, Peter, kumpite'n kua kiang a tax a collect maw, siah a kon ua? A tate kiang a collect uh maw, mi namte kiang a chi. Peter in, a tate, mi namte kiang a kon chin, a tate uh kha kon lou, example ahi a chi maw. Jesu kha, okay, chi leh, nang un dongtute, siah kon biak te, dongtute kha Jesu kha sia lou na ni na, na va kon dia, na len na va pai dia, dil ah, na len va pai dia, na man masak pen a kam le chin. Kata sunga makai ni le hong dia, makai ni kei temple tax ni na pe ni na na ni ma chi ma. Ya, ka Jesu kha Peter haksatna, financial problem kha concern thei sia mai chi. I thei din ko ka sai ko. Toupa Jesu kha a pa kha carpenter ahi a, noble, manga mi hausa lua inkuan pian kia ahi kei a. History na suina tan a kha, i Jesu sanggam bukhong, mi le pasal bukhong nei dia ni. Sui hiak ahi a. Huaiziakin inkuan a hausa lua, ahihkeileh pumpuan ki te lua, i maw Toupa Jesu. Huaiziakin financial problem, sum leh pai haksatna leh na lua. Bangziakin hon gen kei hiam ka chih leh, i upate'n paunak khat a nei ua, bul tuk lou in a, bul tuk natna thei lou chi maw. Bul tuk a la ka te kha ana dang ka thei siam ve a chi ua. Dena i gen, i pate ka i gen, miksi te u. Lawmta ni kha kihong chin miksi te kiang a thu gen u tu himahleh, miksi a suah ua, miksi te pau a pau masiah ua, miksi te thei siam ve. Huaiziakin Toupa Jesu'n leitung a hong paina hong tan thei mah hi, cross a direct hong si thei himahleh. Leitung a hong piang a, gilkial a, dangtak a, lungkham a, amau a, sum leh pai a, sum leh pai a. Nang leh kei haksatna experience, kon thei siam sak leh chi. Huaiziakin a. Huaiziakin haksatna kon theihpih thei mai kei himahleh. Gen pai lou, Jesu leh experience maw. Sum leh pai haksatna nei zong di ka thei, gilkial an nek di neilou a om leh i om kha mai di himahleh ka hon gen pai lou. Pathian in haksatnate hon theihpih ahi chih hi thei leng peuhmah ka sa hi. 2001, 2001 lak in i Mizoram ah i election di a om a. Huai election a i constituency khat a kha i, eimite khat toh, i state khat in a ki contest ua. Huai a kha i eimi pa kha i lai lam a leh siamna sang lou ni ahi a. Eimi la Mizo pa pen kha MA ahi a. Thugen lam a leh en leng kha, eimi pen kha mi thugen siam chih leh hilou, kha thugen siam lai leh siam mai chih kha, a thugen pen kha mi kha, a thugente kha lam chih, zou ziahziah mi lungtang zou ta hi. Khatvei kha i campaign na khat a hon khawm vai ahi. Mi pan hi a chi na chia. Minority ahi a, i chi na a chi ahi. Pilna siamna ka nei khol kei maithei. Thugen leh ka siam khol kei maithei. Mi mat ding leh ka siam khol kei maithei. Himahleh, ka gen pai lou. Nou bang a loukhou mi ka hi. Nou bang a tu khoi mi ka hi a. Nou bang a haksatna tuak mi ka hi a. Na lou bu ka thei a, sing suang na sik khak tengteng uh, na haksatna tengteng uh thei ka hi. Kei non kotu ken na haksatna thei siam ka hi manin a. Sentence khat chauh a mi lungtang teng zou ahi a chih leh maw. Bangziak a mipite'n hiai pa lai siam lou zaw, thugen leh siam lou zaw, ahihkeileh minority hi lai maw state khat a. Huai a ginna koi huai chih leh, he understands the problem. Haksatna uh thei siam. Huaiziakin a ka gen a pai lou. Toupa Jesu, na gilkial, na dangtak, na mangbat, na sum haksatna thei siam ahi, huaiziakin a. Jesu kiang a tai leng chih a ka gen ahi. Footprints in the sand kichi, tampite'n i mi thei ngei ka lamen a, huai kha story khat ahi a. Khatvei kha mi khat kha mang a nei a, a mang a kha tuipi gei a, piaunel lak a hi ana pai a. Huai kha a et chiangin a tuipi a kha piaunel lak a kha khekhap nih a mu a. Khekhap nih kha, mi nih khekhap, khat pen kha amah ahi a, khat pen Pathian ahi a. Ichihna a en zel a. Huai kha, tui piau leh a tung lam a van a kha, i mi van a kha thil a kikep a mu a. A hiai a tuipi a, a lam a khekhap omte toh e mun a, a tung a thil kikepte a et khawm chiang a kha, a hinkhua ana kisuak chetchet a. Huai kha, a et leh kha mun khenkhat a kha khekhap print khat chauh a mu a, khenkhat a kop nih a mu a, khenkhat a kop khat chauh a mu a. Huai kha aman leh, a hon et chiang a kha khekhap kop nih a munate kha, nop a sak hunte ahi a, khekhap kop khat chauh a munate kha, a mangngilh hunte ahi a. Aman leh Pathian kiang a hichi'n a hon chi a. Toupa bangziak a, na Laisiangthou a, ka hon taisan ngei kei ning, ka hon hong pih kei ning chih chih. Ka hinkhua ka et chiangin a, nop ka sak chiangin a khekhap set, kop nih ka mu a, hon hong pih chih. Ka haksat hun chiang a khekhap khat chauh bangziak a hon pai hiam? Bangziak a taisan na hiam, ka haksat hun pen a kei chauh a hon siam na hiam chih na. Chiang a hon kim lou tua kei nei. Ka tapa, ka hon taisan ngei ka chih. Ka tu chiang a hiam. Na mangngilh hun a khekhap kop khat chauh na mu pih ahi, nang khekhap ahi, kei khekhap ahi. Huchibang a na mangbat hun chiang a, ken nang ka nung a hon pua, na haksat hun a ken hon pua ka hi manin, nang khekhap ahi, kei khekhap ahi. Huchiin i mangbat hun a Pathian na hon pua ahi maw. Korinth 2 bung 1 pang, a bul a i sim leh, Petmah a sawltak Paul in a, ken haksatna ka tuahte nungzui in a, tungtawn in a mi ka mi ka khamuan hi chih na a gen a. Banah, haksatna tuah tengteng a gen a, Asia Minor khawng a haksatna khawng. Hinna san leng ka ut nawn kei, ka hinna na san leng, sidi khop in a, ka lungkia lai na Pathian in a hon dam a. Hiai a tung ziak ahi leh Pathian in ka tung a, haksatnate tungtawn a amah kinep ding, amah kingak ding ahi dan a hon hilh ka hi, ka chih na a gen a maw. Huaiziakin a ka gen a pai leh, mi ngi ni haksatna neilou tengin khut hon ling un chi leng kha nei ding, hon ding ka lungta kei a, haksatna i nei chiat dia. Sum leh pai a, a nei zaw leh i kiten leh, damtheihna bang a na neilou maithei. Maw damtheihna a neiten leh, sungkuan a, i neng chin haksatna ana kinei kha maithei. Sungkuan a nuamten leh, i sepna kha, bang hiam problem kinei kha. Ka gen a pai, tuni a ka gen a pai, Pathian. Ei bang a haksatna tuak a na om ahi, Hebrew te bang a ana gen chiang mahmah maw. I haksatna te theisiam lou siampu a nei hi kei a, mahleh i bang bang a haksatna teng ana tuak. Zia khemna leh khemna teng a na tuak himahleh ana khia lou. Amah i nei ahi chihna. I tuak, te la ka kha dai leh, i mahmah te i sun chiang in a, huai i haksa i tuak pen te la ka kha ding in ka gingta a. Ken leh ka pa hi, July 28 in ka na sut. Himahleh hiai ding in a ka na kisakkholhna kha ding chu ka hon gen nuam a. Hiai in a Pathian khamuanna ka mu ta. 2003 in a, engineering zil in a ka om a, Silchar a. Huai lai a, ka area pastor kha kum kha ahi a, tu in a Bethlehem pastor ahi lel a. Amah kha bial pet diang kuan in, bial pet diang kuan kha bus start ta. Tai leh kisa. Ni ka na. Na pass in chi, chi huai in, na pass. Huai kha amah leh Silchar a hong tung a, huchiin a haksatna a hon gen, a gen, a hon gen ahi leh. Mi kha khopi a ki om ahi a, mun tuam a ki om ahi manin a. Hichibang thu na zang na hon ding ahi, chi a hon gen. Huai in nasatak in a innkuan a hon chou a, hichibang haksatna ka tuak chiang kha. Kisakkholhna ahi. Khopi a lai sim in ka om a, ka nu leh ka pa kiang a ka om kei a. Sepna kha ka inn mun hilou a, ka na inn mun hi a, mun chiang. Chi bang thu ka za, mun chiang. Bangchin ka tuak a, bangchin ka inn mun chi. Kisakna ahi dan in huai tungtawn in a om lai 2003 a. Huchiin a mun hong pai zel a. Hiai mun a sepna ahi ka hon nei a. 2011 a ka hinkhua thil kum ni tak khat a om a. Huai ahihleh, kum bul lam in a, i pu pa pau, bang ka, bang i pu pa la, a hong zin pia. Huai kha, God loves you and I love you and that's the way it should be. Ma, action song ahi a, a chang ni na kha, you could be very sad, I could be very sad. Ma, na lungkham ahi maithei, kei leh ka lungkham ahi maithei, himahleh huai kha a pen di dan ahi. Ma, you should be happy and I should be happy and that's the way it should be. Na kipah ding, kei leh kei ka kipah ding ahi chihna a hon zil pia. September kha in a, ka promotion a di ua kha, ka tentative plan in a, interview di in a, tentatively sa kan na hong na. Himahleh huai September, Kawlgam ni zing khat office kai ka pawt in hiai lai ka lungsim a, a om dedan. Office ka tung a, hiai lai in na kipah, na khasia ahi maithei, haksa na sa ahi maithei, himahleh huai in a na om ding ahi kei a, na kipah ding ahi a, Pathian na kipah ding ahi chi, huai lai toh office ka tung a. Ka min kha Natakya ahi maw, interview di sa kha. Ka kha na hi ka sa mahmah a, ka lawmte mi, ka prayer partner, ka phone na la, ring la, chibang haksatna ka tuak chiang ka tuak. Kal khat zoh in a mi khat in a email, ka hon sa lou. Huai a email a gelh a, email. Johnson na lungkia kha na hon lou, ka na za a, ka na mu a, huai kon sa. Himahleh ka hon gelh kha. Hiai thil te Pathian in a hon zil kha hia. Na kipahna mun chiang in a Pathian a ka kingak chiang kha, hon theihsak chiang kha. Hiai in kha ka lungsim nasatak in a hon dawt a. Limlang a ding bang in ka kin lua. Ka kipahna, Toupa Jesu, sang ni leh a na pom sa himahleh. Ka kipahna kha Pathian sang in a ka vel a tampi ka na base in ka mu a. A ziak bang ziak a hiam chih leh ka lawmpa na gen kha, na kipahna pen Pathian a kingai leh, Pathian kha stable kikhel lou ahihmanin a, khovel a na haksat hun, na lungkiat hun, sum leh pai na neih louh hun, na dam theih louh hun, na mangbat hun chiang kha Pathian a kingai leh a ling kei dia, himahleh khovel a kingai leh, sum na neih chiangin na kipahna a sang dia, na neih louh chiangin na kipahna a niam dia, khovel a nop na sak chiangin na kipahna a sang dia. Huai apan in a nasatak in a ka lungsim a Pathian in a kipahna. Mi na base lou, khovel thil a base lou, Pathian a kipahna. Huai apan in a Pathian, masa pen a ka pumsa hi ni mahleh, huai apan in a ka hong kipiak ka chi dia. Khovel haksatna ka tuak chiangin leng ka, maw. Hiai ka kisakkholna 2011 a kha. Tukum July 28 in a, 2003 a ka na tuh sa, 2011 a ka na tuh sa, tukum June, July 28 in a, ka pa. Huaiziakin a ka hon gen a huai leh, i kipahna te kha. Khovel a na kingak kha, nasatak in a tuzan na kingak kha leh chin. Pathian in a Laisiangthou a, thupiak sawmte lak a masa pen a gen kha. Kei lou ngal Pathian hong nei kei ni, a chi ngai a. Kei kha, literal takin ka na la a. Pathian kichi kha bang ahi dia chi, ngaihdan tuamtuam a om dia. Dictionary a kha definition tuamtuam a. A khat pen kha Pathian chi kha, above all things, sovereign na kichi. A nihna kha Almighty na kichi. A thumna Pathian definition kha, pen mai mo, ye dictionary. Khovel a na lungtang na pe, na buaipi pe, na mo, the most important thing in your life is your God. Ka hinkhua sum a poimoh pen ahi a, ka hun tengteng sum muhna dia ka zat a, ka tha tengteng sum muhna dia ka zat a, ka Pathian kha sum ahi a mo. Ka promotion di poimoh ngai a, Pathian thu le ngai man lou zel, kikhop man lou zel, ka promotion di ka del del le, ka promotion ka Pathian ni mo pai zel, ni te ni mo, na Pathian wai. Pathian in a kei lou ngal Pathian na nei kem na chi chu, na lungtang a a khatna ahi ding ahi chi na kem na ahi mai. Huaiziakin a ei kha ken kha literal takin ka na la, a khenchiangin a haksa ka sa i, Pathian a masa koih ni chi mo. Thil i neih bang hong sang, mihing i bang hong sang, i career bang leh i ngaihtuah hong ngai sang, i deih bang leh hong sang, i dong bang leh hong sang. Pathian a masa koih ni chi. Hi ka sa kei a, khenchiangin a Pathian ke ka complain mo. Toupa ei chu hi ngal lou hi. Jealous lou ngal na hi. Nang kha Toupa hi ngal lou hi chi ka gen ko ya mo. Pathian ke ka dong hi. Toupa ka sa ka chi ka la rule kha na ko ya ka chi. Pathian in a hon dong te mo, hon sa mo. Hon dong te a. 2013 April in a tai Pathian ka dong na. Haksatna lianpi ka nei a. Huai in hiai ka ding zou a, puk se lou in ka ding zou a, huai a Pathian in answer hon piak kha. Haksa takin a, a khatna koih di'n panna na la. Hiai a na pang lou hi leh chin. Khovel a na mu dan teng a na kisa ni leh chin. Puk se lou in chin, Pathian in a hon piak kha. Hong sawm na leh suk Pathian ka sa i dan leh Pathian in a hon piak kha. Toupa bang ziak a nang khatna koih di chih dan khatna koih di a ka chi. 2013. Huai in a Pathian khatna koih ziak a. Huai Pathian khatna ka koihna leh ka tha tam a na pe lou mo, effort tam a na pe lou ka hihmanin a. Huai ka effort piak ka haksatna te kha ka lungtang a na hi kha in a haksa. Huaiziakin a 2003 a ka kisam a, 2011 a Pathian a masa koih ding, ka kipan a Pathian a best ding poimoh dan, 2013 April a thil, ka hei teng hong kikawm in a, July 28 a ka pass in a, ka bung se kei mo. Pastor te nupa kha hong masa pen ahi ua. Amau kha inn a lungtung chin, inn a kei cha hong kai chiang a kha. Kei kha buai a buai ticket sai. Ana tung la, ana tung la, ken ticket kon sai di chi mo. Amau kha a kap ya ma kha sel dia na kei kha. Normal ta ka na ticket kon sai ana buai. A zo ka lawmte kon mun mo pi ua, ka i je kon te kon phone. Phone a ka pau dan. Ei pan Pathian leh, ei pan Pathian khamuanna leh, chi ka theikhial, na kha se leh, chi ka za leh, chi. Nitakin a hong ua, tua ka hon gen te mah ka na gen a, Pathian khamuanna, amau a sa ua. Nang khamuan dingin kon kuan ua, himahleh nang kou non khamuan zaw, nang Pathian khamuan ding zaw, chi maw. Nitak a sakong te, ka i maw hong leh, huai mah ka na gen a maw. Ka sa kha ka gen a maw. Hichibang haksatna i tuak. Khovel a ki om hi maw. Inn a om hi kei a, na it pen, na pa si, na nu a mualliam, na sanggampa nang hong beisan. Ahihkeileh na sepna a bei ta, ahihkeileh na sum teng a mang, ahihkeileh na thil neite a mang, i chih hun thil, i zak hun nang te. Huai hun chiangin a bangchin na respond chin, tua pan a na khalam hat leh hat lou. Na sa. Huaiziakin a, leitung a haksatna, Toupa'n, i mangbat a la. Himahleh bangchidan i kisakkhol dia chi, huai i kisakkholna poimoh dan i gen ngai. 2005 in a Silchar a ka kai lai hi, U kai a, meeting ding a ka secretary pa hi ka va sawn. A room a ka pai di ka se ka ding a ana ka pai maw. Amah mai chi ka thei. Ken ka khamuan sawm mun chin ni leh amah kha khamuan thei lou. A lungtang a, a mel a ka mudan a, ka sia ka lian pi ne i chi, ka lungtang a. Himahleh khamuan theihna ding a mu lou a na, meeting i ding ka kuan ma, i tak lam i ka tuni na. Huai Toupa, tuni a ka thil mu a, Toupa ni i na i sin sa. Haksatna tampi ka nei, mangbatna tampi ka nei. Himahleh a kiang a ka hong thum chiangin a, dakkal khat a lai mai, dakkal nih a lai mai. Na kiang a ka thum chiangin a, haksatna tengteng nang na hon lak khiak sak, khamuanna na hon pia. Hichibang khamuanna na hon pia. Pathian leh Amah kha Pathian in khamuan in leh kipahna gen a chang ka theithei hi mah. Huai ni a ginglou mi khasia ka. Kuamah khamuan theilou ka mu a. Ni khamuan a zou ka mu a. Pathian in khamuan a zou ka mu a. I mangbatna a Pathian in khamuan thu nei hi amah ka sa hi. Huchi ahihleh mi tampite'n a Pathian haksatna tuah chiang un a, tuin a Pathian in a sa khamuan thu ka gen a. Mi tampite'n a i tuak chiang dia, i haksat chiangin a, dou zou lou in a om a. Mi kiang a khamuan a gen in a i tuak ding chiang a zou zou mahmah lou maw. Mi kiang a zou, mi tuak zou ta mah deuh deuh, kei a zou na deuh deuh kichi chiang kha maw. Mah leh ka lawm dia pai, i haksat chiang a. Mi tampite kha Pathian in khamuan theihna zia. Ahihkeileh mi tampi Pathian teng tai theihna zia, khamuan theihna zia. Tun te hi nai na kei kha hi pa zo koi to. Kinai mahmah. Amah a haksatna teng a ken pan ni. Ahihkeileh amah leh ka haksatna teng leh share na. Kilawm hoih mahmah leh kha mangbatna ka tuah chiangin a teng a tai ka kha sek leh maw. Ka kisuan a ti. Himahleh ka lawmte kha ka theih ngeilou, ka theih ngeilou ka tai hi cheleng chu haksa tuak. Ka bang a ka mai ngal di bangin a ka mai ngal sawm di ni maw. Tuni a a mangbathuai mahmah leh mi tampite'n kha Pathian kiang a mangbathuai tai leh ka zia ka leh. Mangbat hun chiang zou Pathian kiang a kai maw. Pathian kha mi tampi a dia kha damdawi. Maw, damdawi kha bang chiang chi leh in a chiang a, ki zou in chin damdawi ki deih mahmah. Ki nei ki dam chiang a chu damdawi ki bawng mahmah maw ki mang. Pathian leh mi tampi a dia chi mahmah. I na pung chiang youth teng in tuailai hun a youth teng dong in youth teng gen in youth movie teng gen in youth dan a zang in youth hun dan a Facebook a hun zang in Bible simna di hun nei leh di mang ka chiang a Pathian in a hun in. Huchi pa chet chet ko lo ni maw. Huaiziakin a Pathian in i mang hun a hun tai in a ni na in a hun a Pathian ko hun a. Hun lai i chi na ka gen. Mi tampite'n mangbatna a tuah chiang un a Pathian kiang a thum ua, a tangpi in a Romte bung 8 chang 28 toh, Matthai bung 20 chang 28 kha. Sim pah zat uh ei maw. Romte bung 8 chang 28 a kha. Pathian in a i a deihsakte a dingin a amau hoihna dingin bangkim a sem chu ka sim suk in. Pathian in a deih ka toh. A dik mai maw. Himahleh. Tuni a i ki review dia masa tak a ka sa leh. Bible ahihleh a tung a kigelh tungin a i cha letter a kigelh ahi a maw, lai tung a kigelh ahi a, a bung a chang kigelh lou ahi a. Robert Stephanus kichi kha 1551 AD a, 1571 AD a kha. A muhna dia kha a hong kigelh. Huaiziakin a Bible i sim chiang kha a bung leh a chang kha a nopna dia kigelh hi mah, i sim chiang kha a nung toh kha i sim ngeingei ngai. Huaiziakin a Romte bung 8 chang 28 a bang chiang kipan a i chih leh thumal leh tu leh a masa pen a kipan a kha. In all things God work for the good of those who love Him, chi leh huai mah kipan a. And chiang kipan in. And we know that in all things God work for the good of those who love Him. And a kipan leh chu a ma thumal toh kizom ahi chihna maw, a ma thumal toh kha i sim ngeingei maw. A lai thu kizom ahi pan a. Huai kha, Romte bung 5 a pan i sim leh kha, Romte bung 5 a lak a kha, sawltak Paul in a, Adam ziak a sihna, Khrist ziak a hinna omdan a hon gen a, Romte bung 6 kha, khelhna si ding, Jesu Khrist a hing ding ngaihdan a hon gen tou nawn a. Romte bung 6 chang 15 bang a chu slave to righteousness, diktatna sal nuai a om ding hi dan hon gen tou a. Bung sagih bang a chu sawltak Paul in a struggle hon gen ahi maw. Ka hih nop pen hi kha lou ka hi maw. Mi heng lou ding chih ngai leh va heng kha ka hi, hiai khelhna hi chih thei ngai leh va heng kha ka hi. Ka hih nop pen hi kha lou ka hi chih kha. Khelhna a tou dan, a struggle dan hon gen ahi maw. Bung giat ahi, Kha Siangthou a hindan in kha a hon gen a. Huaiziakin a sawltak Paul in hotdamna thu hon gen, siangthouna thu hon gen, khelhna dou dan thu hon gen in a, chang giat a, Kha Siangthou in dan a hindan a hon gen a. Chang 18 bang a hichi'n a hon gen a. Sapa in kon sim mai dia, "I consider our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us." Maw, tulai a haksatna i tuahte kha, maban a thupina hong tung di toh tehin a, hong a lou lai in chih na ana gen a. Chang 26 a bang a chu a hon gen nak mahmah, chang 26 a sawltak Paul in a. Kha Siangthou in a i mangbat hun chiang a hon thumsak ahi dan a gen a. Sawltak Paul kha haksa sa mahmah, Pathian a dia a hinna, diktatna, a hinsawmna haksa sa leh mun, amah kha ngai leh zou mun. A thum di dan a san leh thei lou na, ma, pai ta kina, again. Again, the words, mal ka thei lou na, kasi. Uchi ko pa, Pathian di dan, a hinna, san sawm ni. And, chiang pa, we know that the Lord is God. Huaiziakin i mangbat hun a Pathian kiang kisuang lou a tai ni. Thil hoihlou mi tung a tungte Pathian deihdan ahi chih i pom theihna dia. I deih Pathian in a, pom dia hun a mang te. Piangthakna a poimoh a. Pathian deihdan ahi na poimoh a. Pathian deihdan ahi na hin. Ka siam Pathian deihdan ahi. Huaiziakin a Pathian pom lou a bang hiam Pathian deih louh dan na hi a, na tung a thil hoihlou om leh kha. Pathian in kei a dia deihsak ahi chih kha i conclude pah ni lou maw. Huchi mah bangin a, Matthai bung 11 chang 28 ah, mi tampi te'n haksatna a kha sim pah un. Nou semgim leh puakgik pua tengteng aw ka kiang a pai un, keimah lou. Chih na ana gen ahi maw. Hiai kha mi tampi te'n ana sim lou a, a dik a. Himahleh a ban ah leh sim suk ding ka na chi a. Hichi'n a chi a. Come to me all who are weary and burdened, and I will give you rest. Maw, huai ban a, take my yoke upon you and learn from me. Take my yoke upon you and learn from me. Hiai chu Jesu'n a gen, ka hakkol pua hon la kei a pan sin chi maw. Nidang lai a kha bawng a lou a kai chiang un a hakkol nih a om a. Hakkol khat lam a kha bawng a hiam, a experience a koih ua, a khat lam a kha, a lou kai siam ngai lou kha a koih ua maw. Huai kha a lou kai siam ngai lou pen in kha hiai a lou kai a siam sa pai na na ka sum ni ai. Huai kha Jesu'n a gen ahi. Huai in a gen ngai chu Jesu kha a yoke, a hakkol khat lam a om di, nang kha a lou khat lam a om di. Amah paina lam na lou pai na chang ngai. For my yoke is easy and my burden is light. Maw Toupa Jesu'n ka hakkol a nuam a, ka puakgik leng a zang ahi, my burden is light. Hiai a kha Toupa Jesu'n a gen ahi, kei kiang a pai un la, kei a kipan zil un la, diktatna hi kuai hi un la, hi di ka chih te hi un, hi le, nou a di na, sa na, tawm ding ahi maw. Hiai a Jesu'n a gen nop ahi leh, a den a gen toh a kibang a Isaiah. Toupa Jesu zuih ziak a nuam gige ding chih na, my burden is light. Maw, na la na lei kha. Toupa Jesu'n puakgik nei, burden nei, hi leh a burden pen kha zang. Huaiziakin a, Toupa Jesu zuih haksa, i wan a zuih. Sa lei chi. Maw. Toupa Jesu, tu kha ni chi na chi a. If you don't stand up for anything, you will fall for anything. Maw. Pathian a dia na ding kei leh kha. Ko bel ko la dia, ni chi ni. Huaiziakin a, haksa leh Toupa Jesu zuih. Puakgik te kha sa na, haksa nai tou sa, khamuan ni chi ni. Ka de maw. Hichi tu ka Pathian in a pom khamuan nai, tu ka sa ka pa si na. Mi te khamuan pe ka pa lou tu na leh tu ka de. Khamuan tu ka de ni ni a sa ua, si na de la. Kam na pia pa mi de ni pas. Lou tu ka de na khamuan tu ka de na. Sa ni ni tu pia sa ua. A dik mai a tu ka de na. Wai tu ka ha ma tu ka. Ka sa na ya. Wai sa. Hiai a, sa ka kanu, nuam tak a kon la Pathian, a masa ka na kuin kha. Ken te a kam sa, khamuan ahi chi, ka testimony ka gen ta. Huaiziakin a, mi ngi ni i tuah di thei kei a, i maban om chia rei maw, haksa nai tou om chia rei. Huai om chia kisuang la lou ka na taina di ni. Pathian in problem a chi. Haksa tun a Pathian kiang taina ding a, na yam na in Pathian ko ta na ya. Van ka Pathian ko yom na dia kha lei tu na Pathian ko man na ya hi chi, thei sa hi a, i ma ki chia. Ai, What a Friend We Have in Jesus chi la kha i thei chiat a. Tampi te a la hiai la, i khamuanna pu la ahi a. Christian a sing, a sa na su tia dia. Mangbatna a tun chia khamuanna pu la ahi. Hiai ana phuaktu pa kha Joseph Scriven a kichi a. Amah kha 1819 in a Dublin, Ireland ah a piang a. Amah kha tapa neihsun ahi a. A pa'n a sihsan a, a nu'n meithai a ana kep ahi a. Inkuan haksa lou chi a. Khosa thei laka mi ahi a. 19, sorry, 1845 in hi, si de in a engagement hi a nei ua. Himahleh, a kiten mah ni ni un a si kha, lui a kisil a, a va pai, a va kep pai. Ai kha, a kisil, a kiten mah ni ua, a man le a man a mai, ai a sa mah mai a kiten mah ni ua, a fiancée a si a man le. A man le, huai tak in a lungsim hon hih in a, Canada hi a hong kisuan a, 1845 in a. A lungtang khat in a, a nu kha Ireland a om a, UK a, Ireland kha, amah kha Canada a om ahihman in a, a paina di sum a nei UK a, a ziak chu amah na sum pek hi kei ahihman in a. Huai tak in a, a nu khamuanna din a poem a hong gen a, a khak ahi. Huai zoh in a, 1857 in a, kum nih zoh in a, midang khat toh a hong ki-engage un, kiteng in a, a hong kisa un. Himahleh a kiten ma uh, khat in a, a numei in a, pneumonia a hong vei in a, a hong kisam un. Huaiziak in a, hiai pa in, huai leh kha, a kitenna ding in vei, a kitenna. Sepaih pang uh mahmah leh, a dam te'n a hat louh man in a pang uh te. A career leh sia, a married life leh sia, a sum neih tengteng zuang man, ken te haksa ka sa mahmah. Himahleh hiai pa'n a poem a nu a khak pen. Jesu a lungmuanna nei. Gitlouhna a poem. Hamphahuai mahmah i hih thei, bang Toupa te. Aw lungmuanna tam in a tan, aw dak thuak lou ding in tan. Amah i hih louh vang hi e, bang Toupa te. Chang ni na. Zia leh khem in i om hiam, buaina koikoi om hiam. Lunglel ngeilou in om ni e, bang Toupa te. Chi. Ka ding nak te ngai ka pa. Tua bang lungmuan i mu hiam. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? That's something to be meditation in. I hat louhna ding Jesu'n thei ve. Jesus knows every need. Jesu na ka gen a. Na haksatna te kon thei. I leh Jesu'n thei. Jesu na haksatna bang tua ka i chi. Ka hon khamuan. Banah hiai apan a i muh dia poimoh ka sak mahmah khat ngai leh. Dena ka gen a ki leng. Thukhun thak, thukhun thupiak sawmte lak ah a khatna pen a haksa ka zui lai, a haksa ka sa mahmah maw, Pathian a khatna kon ka chi. Huaiziakin a, ken leng ka theisiam kei a, ka Pathian in chitela, a khatna ka lungtang a hi uta. Huaiziak a chitela Pathian in ngiat a hiam chi. Huai chi a mai maw. Bangzah. Hileleh Pathian in dawr lou, china Pathian in a khatna kha na koih tou zen a. Himahleh, tu haksatna ka om. Pathian in a khamuanna ahi. Pathian in kum sawmnih leh sawm ka gen kei leh. Haksatna ka tuan khamuan ahi. Pathian a khatna na koih lou hileh, ngai zen, ka na kum sawmnih leh sawm ka hon. Huaiziak a hiai akipan ka hon gen pai leh. Pathian in a again, a command ka theisiam kei a, himahleh ka zui e maw. Himahleh, ka hon theisiam chiang a poimoh ka sak chu. Hiai a command zuih pen sang a, a nuai a a thuk zaw khat a om ahi, ahi chu. Bangziak a na zui a chih kha. Pathian in, bangziak a Pathian in zui sak a chih kha, Pathian in maw. Huai chu, haksatna ka din zui. Huaiziakin a, again, a pai leh. If God asks you to do something, the reason why He asks you to do is much more important than what He asks you to do. Pathian in hiai hih a chih leh kha, a hihsak a bangziak a hihsak a chih kha poimoh zaw maw. Bangziak a chih leh Pathian in a khat a koih in a chih sang a bangziak a, a na hi a chih a chih. Kei a leh poimoh zaw chih. Huaiziakin a ka hon gen pai. Na haksatna uh ka hon theisiam kei. Bangziak a tung a chih ken answer ka nei kei. Na mangbatna uh ka hon explain thei kei. Himahleh, Pathian zui. Pathian a ding nai na uh. Haksa mahleh. A ziak na hon thei chiang na. Toupa'n kei a hon ziak a na pi a i chih. Na hon thei chiang na hon thei ngai chih, ka hon khamuan ahi. La khat i chihna a kichi a, you carry you chi a ya sa tai a ka a om a. Pathian in a puak zou lou haksatna a om kei a. Pathian in a tang khin zou lou a om kei a. Pathian in a sukdai zou lou huihpi a om kei a. Pathian in a lungkhamna a hon khamuan zou lou a om kei a. Toupa'n lei leh van a puak leh, if he carries the weight of the world upon his shoulder, I know my brother that he will carry, I know my sister that he will carry. Pathian in lei leh van a liangkou a puak leh, nang haksatna, kei haksatna, Pathian in puak leh, Pathian in a gen leh, himahleh a dah lou a i leh en kha, Pathian a nung in a i na mang i la, i mangbat hun chiang chiang in a Pathian in a pawt kei maw. Huai chiangin a, i mangbat hun chiang a Pathian kha, switch dan a mek ding, i mek chiang a la dong pa pa dan a kha in a la mek ding. Kha i nopsakna i khelhna i um tengin Pathian leh pawlpawlin i mangngilh chiang a. Tungna khat gen ding, electric switch dan a Pathian kham khak zat, i haksatna teng kham khak. Pai chiang khat i sa koi khat i, pai chiang khat i nop lai. Gilkial lai a Pathian kiang a i tai ngam na ding, gilvah lai Pathian kiang a. Haksatna Pathian kham khak lai na ding. I nop ni na. Blame china, i na i ai. Pathian thu siangthou i gen te, i chia ta ding ka zaw na. Hei, ka toh kha deuh na story khat ka hon gen deuh khat deuh kha. Papi khat in a, tapa khat a leng sung kha accident na kha a hong si maw. A accident na kha a si a, na hi a sa mahmah hi, a sa kei a tapa leng sung kha accident a si. Male poisa luai chiang in a, a ha na hong kha na. Pathian koi a om ahia, where is God? Chi na na bang. Bang bang dosa mai chi na. Mi tampi in kha, where is God when it hurts? Where is God when we are in trouble? Na mangbat ni chiang kha, i dot ma. Toupa koi a om na hia, ka thumna pa chiang chalou mai a. Mi tampi na tu te wa, Toupa na mi kha ka pa ya. Ka ya ni ma na kha na. Lo. Ni la mo Pathian. Tapa si la le ma ma. Ya ini kau mah, kha na gen tu. Pathian in leh tapa sung. Pathian in leh a it penpen tapa sung. Nang sung sana. Pathian in leh sung. A gen. Ani nai. Pathian. Na nopsak lai, Pathian na, na mangbat lai. Tuma, na nopsak Pathian na. Na mangbat na. Ezek ina, hin ko te kis kina. Pathian in dan in a hing thak mahmah ni, aziak ahihleh, i mangbat pawlpawl chiang a zong maw, mi in Pathian. Naupang na chi nuam ka thei thei mah leh ka mangbat pawlpawl chiang ka tai ngai. Kei chu Pathian. Ziakin a, kisuanglah lou a i tai theihna ding. Pathian kiang a. Naupang in a Pathian. Che, thumna i nei ni. Toupa na hoihna ka mu ua, tuni in a na vualzawlna, ka lungnuam tak in a hon thangsak. Ka kipahhuai hi. Na Laisiangthou ka pan na Toupa. Kou maute hon khamuantu dingin nang ka hon neih man ka kipahhuai hi. Khovel a Pathian tampi om mahleh Toupa, ka mangbatna uah khamuantu, nang ka neih ziak in ka kipahhuai hi. Ka makaite na hon theihsiampih man ka kipahhuai. Kei lungkhamna sang a lungkham ka thupi zaw leh sim a ni lou. Tua ka Toupa. Mihing in khamuan zoulou a na om lai leh, angin a kiang a hong pi, na khamuantu na nei a, tuni in a huai lungkhamna hong khamuan in, Toupa na deihlouh dan a ka gen khak, na ngaidam in a, na deihlouh dan a ka gen khak te, nang vualzawl in a. Mangbat hun hilou a,